I tazwara ad d-iniɣ azul fell-awen s kra n win i d-yettmuqulen, di tmurt neɣ di tmura ibeɛden, d imecṭaḥ neɣ d imeqqranen, di berra neɣ deg yexxamen, d ixeddamen neɣ d ifenyanen, sslam-iw ad yaweḍ ɣur-wen. Ihi ass-agi ad awen-d-iniɣ ayen akk i d-ikecmen si tmura n lberrani ar dagi. Alukan ad teẓrem, wa d-nettampuṛti kulci. Timẓin, ixerfiyen n Lustṛali, tifunasin n la Normandie, ula d tiɣeṭṭen si la Syrie, ibuwaḍen conservés, ayen akk yettmaččan wa t-nkunsumi, si les engrais aɛebbuḍ-nneɣ a yegunfli. Wa d-nettampuṛti ula d les idées d le mode de vie. Aserwal iṣubb, acebbub yuli. Karim yuqel d aṭurki, lemri la yettebri. Buɛlam d ahendi, d a yecṭeḥ, d a yettɣenni am nitni. Ma d Meqqran, am Baruṭu, di ccrab yettextiri, yerna yesna di guti. Ɛebdelqader Ǧilali, meskin ixḍi-yi, s yisem-is d a yettsetḥi, la justice yebɣa ad t-imudifyi, akken ad izger ɣel Paris. Ma d Deḥman, d amaṣri, a yettbibri am ṭrun ṭerwadis n zik-nni. Annect-agi akk, awi-d kan ur nettili nni d Imaziɣen, nni d Izzayriyen. Wa d-nettampuṛti ula d tayri. Message gratuit, salut ma jolie. Ihi ass-agi yewweḍ-d Saint-Valentin. Efk-as tajeǧǧigt i lalla-k, wa tessibilizi. Ad thedder s lefransi, ad teqqar bonjour di les Champs-Élysées. Mi d-tewwi la double nationalité, ad ak-tini, i tmurt-nwen, ur tesɛam ara liberté. Ihi, tura ad neddivorsi, yal yiwen ad innavigi. Mebla ma ttuɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer les immigrés. Yeɛni, mačči irkelli. Umeɛna llan kra, asemmeḥ-iyi. Mi d-isɛedda ssmana di Paris, netta s chômage i yettɛici. Wa d-yuɣal ar dagi ad aɣ-ittebḍuffi, ad d-yawi yiwen ubiyi, wa t-id-ibeddel s upaki, ad ak-yini, bah là-bas chez nous, c'est moi le patron, le reste je m'en fous, hein, ma d kenwi dagi, lḥif fell-awen yugi ad yekfu. Ula d les joueurs n ddabex si l'Europe i d-nettawi, am wakken 40 melyun akk Izzayriyen d les handicapés, abalun ur nezmir ad t-nessimiṭari, apilanti ur nezmir ad t-nettiri. Ula d lqecc, ad t-id-nettampuṛti. Tiqendyar n tlawin, si l'Asie, iserwula, si la Turquie, ma d lḥaǧa lmarka, si Lalman d Paris. Ma d nekni, bac ad nessali l'économie, nxeddem-d l'ANSEJ d la CNAC. Amezwaru d nekkini. Wwiɣ-d l'entreprise n trisiti, ufiɣ-d iman-iw znuzuɣ-d llaɛbi wadda-is. Akka i teḍra d Uzzayri, ad d-issekcam les bateaux sya u sya di, netta la poubelle ur yezmir ad tt-ijiri. Ttmenniɣ di Rebbi, ayen i d-nniɣ arkul akkagi, tfehmem-iyi. Ihi, wi yestufan ad ikliki ɣef partager, neɣ ma ulac à l'après-midi. Tanemmirt-nwen, nettuɣal-d yid-wen ar dagi.